Dibuha na egi na ati da banta paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ba da pa ba baca ya na pulung ni Mauri, mala de kata habayang. O Mauri, mapamalangu gi na ngaramu, ba munamu gama nyiama, ma ita ya na ladu na mabuangu tada ne na panamu. Ya yala gama ba mabuhangu parangu ya na pulungu. Makadingi ya na ngahamu, ba na tulu gama ka mapekupapa nya pangadamu na pulungu. Ta muruku ma haing ladu, haing ladu. Ta ngara ni Mauri Yehu maulak ya na habayang. Amin. Ko da dibuha na renungan na parangga tarahna ya, wal na ta buku renungan Wasiat, na judul na paaka nya na ma aili. Na pulung walu ta Masmur 19, maka haing ina na mawina. Na ladu na patoma nya na hilu ta ladu. Na ridungu na patoma nya na pengu ta ridu. O da dibuha Mauri na ma aili, na aili na da patoni ma nya. Da papadada ma nya langka ga pawaidu. Na haruina na paita na na muruk na da taurara. Da na piaku ma ba na dada nya na aili ni Mauri. Langka na piaku, langka na edi na taurara. Da na mera ma nya na aili ni Mauri. Na tau na ma aili ti di mau ne ya. Na aili ni Mauri na ma aili. Na pemasmur na parangga waige, lali magana ya ba na tiki ya. Na aili ni Mauri. Ba na ridungu na raha ya na paai na panamu ni Mauri. Ba na hunga na ladu na pada yala ya, na ai ni Mauri na marama ta muruku. Na dutu daki ya Mauri ba na rangu ya na di paai nguna na mabakulu. Na pewiki yala ni pemasmur, ba na kura jaka. Taka na pulu na, na mapamadu nya, na di pawain. Mauri na ma aili, Mauri na ma iru loda, kira la. O da dibuha gane na baraha ni pemasmur. Na panamu yala de duta ya, duta tapada yala ya na ai na namu ni Mauri. Mula na nau duta manua tu yala ni Mauri. Ati di panewi dia, taka pahalaku ya, ta muruku. Ba tatoma kaka ta pinu. Ba na piaku kaka na muruku. Abi yaga ati. Tapenya bolu dawana. Paai panamu ni Mauri ta muruku. Amin. Mala de kata habayang. O Mauri, manga meka parangu ya na pulungu. Na mahelu panamu gama, na wengeramu ala ama mabiha mama. Lali ailu o Mauri, da aima mamera gina ailu. Nyia matorara, taji mau ne na ailu mo o Mauri. Makadanaka ba makaradak ta hagam. Ba mawotu hai lagi na ngaram. Ba mapahalaku ya, na papuha pamoda mo Mauri ta muruku ma. Ta lalu ngara ni Mauri Yehu mapatoma nya na habayang. Amin. Ula dibuha, de nau na gana renungan da barang da tarah da ya, namu ya, kata subscribe. Kata bari ya, tau lada, tau dangu da. Mera yalka naga, ba ta wewarnya na pulu ni Mauri ta muruku da, pulu dabat.